Caminos de Prado Gaton, caminos stranhos, cousas guapas i bizarras. An termos bíblicos, l que repersenta esta urna? Será que repersenta la muorte? Será que esta piedra an forma de pirámide repersenta l Monte Sinai, adonde Moisés recebiu las trabas? Será que aquel turbilho repersenta l madeiro de l martírio? Nun se sabe. L que you bos ambito ye a benir a ber esta parede, esta spece de muro de lamentaçones, nua nuite de luna chena. Digno dun filme de Harry Potter. Digno dun libro de Stephen King. I agora a mi só me resta seguir la caminada por este camino de la Baqueira fura, antes que Drácula benga, sala daqueilha urna i benga atrás de mi cumo un conde moribundo.